Balik, balik. Ada nikah kamu. Kami nalak laki muda mereka kena anak korban yang ada anak nah, anak kami nak bejajan, anak kami nak makan. Bukan kami nak nalak reteh, kami nak minta kami begawe. Sudah. Itu, kami itu tolong, minta tolong. Minta tolong pihak PT, pertimbang ke lagi. Kok laki kami begawe. Tapi deng lahir kami. Suaminya kerja sebagai apa, Bu? Sopir dengan kenek. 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 Alasannya apa sebab kami dipecat? Sebab, iya, sebab. Laki kami itu apa sebab dia dipecat? Setaunya apa, apa? Iya. Setaunya dipecat itu kenapa itu? Iya. Kalau setahu ibu. Masalah pilkada. Iya. Masalah pilkada. Jadi kami kok laki kami begawe nak makan. Nak makan kami. Kelik badan le tuo nak makan. Laki dia pula begawe. Lama lagi masalah pule. Iya, kan monye maling pecat. Salah. Kami memang nalak hak. Lah berapa tahun, Bu, kerja laki ini, Bu? 12 tahun. Laki aku baru 8 tahun. Laki aku. 12 tahun kami. Mun laki aku baru lapan, lah dipecat, rak. Lah gawe kami di daerah kami, kami dak nahu cari uangnya besen. Lah bejual padang dian, bejual kebun parah, nak masuk PT. Cuman gawe kami sopir tu lah, kami banyak paket, kami dak begawe lagi. Apa sebab? Sangat kami bani begawe siko ado hak. Lah bejual hak nenek puyang. Mun dak tek hak nenek puyang bejual, dak bani kami. Setelah dipecat ini kerja suaminya apa, Bu? Aho, manggur di rumah. Ini nganggur. Nak bejajan, nak makan. Nak makan. Aho, gawean kami. Dak tek gawe. Sek gawean kami kalau lami lah 12 tahun, bukan kami baru begawe sehari dua. Namo laki kami maling, pecat pergi bunyo temak mati. Kalau menurut aturan, pemecatan itu, tename buruh kontrak itu 6 bulan, 3 bulan harus diberitahu dengan pihak pekerja. Itu tak katek pemberian tahu. Yang kedua, pemecatan itu adanya di Musirawas Utara, tidak ada di Muratara, di Musirawas. Yang ketiga, kami sudah tanda tangan agreement, 3 hari, 4 hari kemudian kami dipecat. Apa memang aturan Depnaker yang semacam itu? Peraturan tenaga kerja. Jadi jelas pemecatan ika penuh dengan dendam. Bukan unsur pemecatan murni keuangan perusahaan dalam keadaan menipis. Nah itu. Itulah ceritanya yang sebenar. Maka kami tegak di sika. Bukan intinya kami dak siap dipecat, itulah resiko kami buruh kontrak siap dipecat, cuman dengan aturan-aturan yang ada. Nah, macam itu. Siap, intinya kami siap dipecat. Cuman dengan aturan dipecat tu. Jangan awak lah begawe timbul ilang gawe, sampai kini awak pengangguran 3 tahun. Akibat sistem kekuasaan tu. Yang awak lawan bukannya pejabat, bukan apa yang awak lawan, sistem. Kami minta perlakukan selayaknya kami orang merdeka. Kami lah merdeka 75 tahun, jangan nak balik dijajah Belanda lagi. Lagi Belanda gitai kulit. Semestinya kan putra daerah memberdayakan putra daerah, bukan yang begawe kena pecat. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.